अन एड़ो अपरो भाई नी वेणो चाहिए। अरे। केड़ो? बाली जेड़ो। बाली। खमा। बाली सुग्रीव दोई भाई आ किष्किंधा नगरी रो राज करता। अरे। और बाली वे सुग्रीव री लुगाई लेन गयो परो। खमा। और सुग्रीव रोवे बैठो बैठो। अरे। राम जी लक्ष्मण जी उठ गया। खमा। राम जी सुग्रीव ने पूछे रे, रोवे कीकर रे? कीकर? के बापजी, मार भाई मार लुगाई ले गयो। ओहो। तो गेला रोवे कऊं, मारी तो लुगाई लेन ई कोण ई गयो है। अरे। आज मैं तो फिरूँ ही हूँ, जोऊँ ही हूँ। खमा। थन तो ठा तो है, थारो भाई लेन गयो। मारी तो लुगाई लेन कोण गयो, अजे जोऊँ मैं तो। अरे। और राम जी। खमा। बाली रो वध कियो। अरे। बाली ने खत्म कियो। कियो। बाली महादेव रो भगतो। खमा। होमो अगर लड़न ने जावे। अरे। तो आधी शक्ति होमले री बाली में आ जावती। अरे। एड़ो महादेव खनूं ने वरदान प्राप्त कियो। खमा। जनो लारूं भगवान पीठ वार करी। अरे। और बाली मरतो मरतो के, खमा। कि आप शेर ने मारो न गीदड़ ने बचावो। बचावो। हूँ थारे कदी अबखी में काम आऊं। राम जी के, थू कई अबखी में काम आए? अरे। के बापजी, माता जानकी, खमा। माता सीता, अरे। जिकों ने रावण ले गयो। खमा। रावण नी ताकत है, रावण नो गाढ़ है। अरे। वो मारे देखियोड़ो। भाळियोड़ो है। अरे। मैं रावण ने 6 महीना यूं खाक में दबायोड़ो राखियो। राखियो। अरे आप विचार करो। अरे। रावण ने 6 महीना खाक में दबायो। खमा। कितनी ताकत वेला। अरे। और कि महाराज, जे ते इने कऊं है जो बचान करो। अरे। राम जी कहवे, खमा। गुरु री लुगाई। अरे। ब्राह्मण री लुगाई। हाँ। आपरे मित्र दोस्त री लुगाई। अरे। बीजे री लुगाई। खमा। बीजे री लुगाई रे माथे गलत नजर आदमी देखे, उने मारनो। ठीक है। उने जीवतो छोड़ियोड़ो काम रो है कोनी। और कविजन नो अपने वेद शास्त्रों रो मत है। अरे। के एक नारी, खमा। वो सदाई ब्रह्म सारी। एक नारी है, उन मिनख रो ब्रह्मसारी रे बराबर तप है। एक पति है, अरे, तो सदाई सती है। पर नारी सोने सुरी, पोंस ठोर से खाय। खाय। और धन विसरे जोबन हरे न पत पंसों में जाय। जाय। और जीवत काढ़े काळजो, मुए नरक ले जाय। के पर नारी का रासणा ज्यों लसण की खोण। खोण। अरे सोने सोने खाविये, प्रगट भय निदोण। के और जावो देश परदेश। अरे। अरे जावो देश परदेश, पर नारी ने ताको मती। मती। अरे जावो देश परदेश, पर नारी ने ताको मती। मती। अरे रेवो ऊजल वेश, ज्यांरी कोई साख भरे रे शंकरा। अरे। उनी तो हर जो कोई साख दे। खमा। के सा, फलाण जी री काई बात है। खमा। क्योंकि बंद कमरे में जा। अरे। ये लसण नी कासी कुळियों खाजो। खाजो। उनी सुगंध आए टाल कदी रे कोनी। भगवान राम जी। खमा। बाली रो वध कर। अरे। बाली रो बेटो। खमा। राम जी रो भगत बनियो। अरे। और सुग्रीव जी ने हाँ। बंदर सेना रा सेनापति बणाया। अरे। और लंका रे माथे चढ़ाई करी। अभी बोंदरा रावण हमे लड़े। अरे। इन धरती रे माथे रावण जेड़ो कोई नहीं हुयो। खमा। बोंदरों री कऊं ताकत है? अरे। रावण ने हमे लड़ाई करे। अरे। लेकिन वोंरे माथे है कृपा ही किनी? राम जी री। अरे राम जी वे पूठे जनो बोंदरा लंका लूटे। लूटे। है राम जी वे पूठे जनो बोंदरा लंका लूटे। लूटे। अन राम जी नी वे पूठे जनो काबा ई गोपियों लूटे। लूटे। अरे। अरे राम जी री कृपा ही जनो बोंदरा ही जान लंका में चढ़ाई करी। अरे। बीजो काबा गोपियों ने लूटन लागा नी। खमा। जनो उठ देखता। अरे। कोण? अर्जुन जी। खमा। अरे अर्जुन एड़ो राजा हुयो उन धरती माथे। अरे। बोण बावता, सेंस बोण हो जावता। खमा। आज दिन तक अर्जुन राजा जड़ो इन धरती माथे राजा को हुयो नी। अरे। लेकिन आप विचार करो। खमा। उन बोण नी शक्ति गी कटे? अरे। काबा गोपियों ने लूटन लागा जनो। हाँ। पण उनरे हाथे राम जी री कृपा नी ही। खमा। तो इन वास्ते के राम जी वे पूठे जनो बोंदरा लंका लूटे। लूटे। राम जी नी वे पूठे जनो काबा ई गोपियों लूटे। और एड़ा गुरु ही नी होना चाहिए। अरे। केड़ा? खमा। दरवासा मुनि जेड़ा। अरे। अरे सेलों में मतभेद हमजे। हाँ। कि 100 रुपया दे जको सेलो मारे बढ़िया। अरे। 10 रुपया दे जको मोड़ो। खमा। यों नहीं। अरे। गुरु रे कन तो समभाव सहीजे। अरे। और खमा। एड़ो अभ्यागत ई नहीं सहीजे। अरे। केड़ो? खमा। रावण जेड़ो। रावण जेड़ो। अरे। जिन टाइम सीता रो हरण करियो। हाँ। और माँ सीता। अरे। लेन गयो रावण उन टाइम ड्रेस पहनने ही वा भगमे कलर री। अरे। एड़ो अभ्यागत अपने नी चाहिए। माता ही नास्त, पिता ही नास्त, नास्ते ज्येष्ठ बंधवा। अरे। अरे वसते वसते गुरु नास्त, नास्त है अभ्यागता। जणो के सांवरियो मिल जासी, नेसो राखो कनी हासी बात रो। तो। खमा। के सासा संत सासी कहवे, मानो उनरी बात को। बात को। अरे भाई नर नारी दोनों ही सुणजो, कारण नहीं है जात रो। जात रो। अरे सांवरियो मिल जासी, नेसो राखो हासी बात। पछी तो आपे काम करिया। अरे। मिनी वे नी। खमा। एक दिन दही री परोठी माथो गालियो। अरे। दही साटियो जड़े तो मिनी ने सेतो को रियो। खमा। दही साटेन रही। अरे। अन मीनकी देखियो माथो बारे काढूं रो। पण माथो बाहर निकलियो कोनी। अरे। मीनकी अटी अटी दौड़ी। खमा। कोई भाटे रे आफड़ियो पारोटियो। अरे। अन पारोटियो फूटो। फूट गयो। अरे। पण गोंगो गळे में रह गयो। अरे। फिटो फिट। खमा। मिनकी गी ती ऊंदरों री बिल माथे। अरे। ऊंदरो निकलियो बारे। खमा। पूछ्यो, आओ मौसी, आज नवी ड्रेस कीकर पहरी? हाँ, फैशन में। यों फैशन में कीकर आया? अरे। वा मिनी के, हूँ तो गी ती केदार। खमा। जको। हाँ। केदार की कोंकण पैर ने आई री। जीवड़ा मारना मैं हमें छोड़ दिया। बंद कर दीदा। अरे। अन मारे करनो पुण्य। पुण्य। जणो हूँ तो पासी आई, बीजो हूँ तो उठी माळा फेरतक। अरे। अट पासी क्यों आवत? खमा। हूँ गी केदार, पसे गी काशी। अरे। हमें अटे आई हूँ पासी। पासी। ये पासा क्यों आया? अरे। कि मारे करनो पुण्य। पुण्य। थाने मारिया घणा मैं पहला। अरे। जको। खमा। जको कि हूँ मारे हूँ भार उतारूँ परो माथूं। अरे। ऊंदरे ने कहो, आओ बिल मूं बारे। बारे। होमले बिल में जा। जा। रुपया दूं 1 लाख। लाख। हात पीढ़ी खपे तो खूटे कोनी। अरे इन बिल रा ऊंदरा, थू इन बिल में परो जाय। जाय। अन रुपया देहूँ लाख, पछे बैठो बैठो खा। खाय। ऊंदरो होशियार वे। अरे। ऊंदरे के, मौसी हो, मन तो वहम लागे। लागे। के थने वहम काण नो? खमा। मारो हौकारो खोटो है? अरे। ये थेलो भरियोड़ो पड़ियो लाख रुपया। अरे। के ना, ना, थे हौकार हो। खमा। मन ठा है। हाँ। पण इन बिल मूं इन बिल में जाणो। जाणो। अरे बहुत थोड़ी है। अरे। अन थे भाड़ो घणो धोमो। धोमो। जणो वहम लागे। लागे। अरे बहुत थोड़ी ने भाड़ो घणो, ना किस्मत थाय। थाय। अरे बीच में पड़ जावे बीजली ते लाख रुपया कुण खाय? खाय। बारे मरते ही बीजली परी पड़े। अरे। तो लाख रुपया किन्ने काम आवे? खमा। जण मीनकी देखी रे ऊंदरा तो कब्जे आवे नी। आवे नी। अरे। मीनकी गी तलाव री तीर माथे। खमा। एक बुगलो बैठो। अरे। घड़ी तो ओंखों मीचे न घड़ी खोले। बुगले रो न हंस रो कलर तो एक जड़ो ही है। खमा। पण वे तो है, पारख वोंरी गुणों वे। अरे। बुगले के, आज फैशन में आयोड़ा न दूर जाओ। जाओ। मीनकी के, हूँ गी ती केदार। अरे। मारे करना गुरु। गुरु। मैं पाप करनो हमें छोड़ दियो। तो बुगले के, कटे रोता फरो? खमा। मार जेड़ो सफेद मिले कोनी। मिनकी बुगले ने गरु कर दियो। अरे। बुगले रे जोड़े ही बैह गई। खमा। कि भाई गरु केड़ी माला फेरे। अरे। बुगलो तो घड़ी तो आंख मीचे ने घड़ी खोले। खोले। बराबर पानी में कोई मछली दायने आवे पगों में। अरे। अन वो बुगलो फट झपटे। झपटे। अरे मिनकी देखी रे तिरण हारू गरु किया। हाँ। अन अटे तो बेटो अपर जो ही काम है। अरे। जनो वा मीनकी केवण लागी। खमा। के ऊजल वरण गरीब गत, एक सरण दो ध्यान। ध्यान। ऊजल वरण गरीब गत, एक सरण दो ध्यान। ध्यान। अरे मैं जानियो कोई संत है, या तो लपट कपट की खान। खान। मीनकी देखी अटे तो अपर जो ही काम है। अरे। मिनी दे दगी थे रोटी मेल ने तुमार करजो। खमा। ओंखों मीस न पछे मीनकी रोटी रे मुंडो दई। दई। जनो मीनकी देखी रे अटे कऊं अपने जो ही है तो। अरे। जणो के बिल्ली गुरु बुगलो कियो, वर्ण ऊजलो देख। देख। अरे पार किसी विध ऊतरे, गत दोनों री है एक। आ भाड़ तेड़े भुजग ने, कर कर मन में रोष। रोष। अरे आपे कीधा कोमड़ा, किन्ने दीजे दोष।